O ngangan mako ci Mayaw Namoh, o loma' no mako itini i Posong, Kakacawan, i Salimpo ko con niyam, Ta'man polo niyam, niyaro' niyam. Kaemang ho, talalotok pakaen to kolong. Caay ka pitilid ho mato'asay, pakaen to kolong. Oniyanan to ko hay tatanam malakapah sa to itiya ho. Sa miala san to niya o todong to sakalahok. O mani, matiniay sa o sarengad. Ora mikiliman to todong to kadadateng to kalahokan, sakalahok no pakaenay to kolong. Ya, oniyanan a sarengad hananay. Ora akaway nira matengay to, calcalen, calcal. Manga'ay mikawit to maamaan, takoyodan, kaoto, kaoto aca kaya ako. Ngan to siman takoyodan aca, tisaki. Matiraay ko niya o sarengad hananay. Saka, o kaolahan no tamdaw niyanan, ora ci nira ra tongecen. Kaso'ay, ano ira ko ya, ko tama' iso to mani, ano ngarafaw, ano maan, koyo, pasapacamol, pacamol. Ay, kaso' kaenen no matiniay. Na itiya ho ko ni kaemang ho ko pakaen to kolong. Mafana' a mitilo to niya o tikolac, tikokay. Matiraay ko sapacamol ano malahok. Matiraay ko matiniay o sarengad hanay. Ano roma sato i, ano awaay ko ni o sa'asik sa, na adihay to ko ni o tekes itiya ho. O ni o roma, ya ara ko matiniay papah nira. Caay ka falahen, ya ko ni tapangan nira, tafalod han, falod ko sa'asik. Teloc nira. Ano i, ya ko ni matiniay o sarengad hanay. Maan sa, hatiraay ko no kafana' ako toni, todong ko no ya sarengad hanay. Ano maan sa ko kafana'an no mita, tihid mako ci Payrang. Ta, cira ko mamipocong to na sowal. Ya, ya fanoh nira manga'ay masanga' kiya, manga'ay, soy, soy, cangcang. Roma sato han, ya fanoh nira. Ya tapangan nira i, ira i cifanoh to, kaya san. O sapisanga'an no mato'asay itiya ho to no pangsoy. Itiya ho na ira. Pangsoy han. Pangsoy han. Maan han tangsoy? Tangsoy? Maan ko pi no tangsoy? Soy. Soy ya. Soy hananay. Sapi, yan, hay, soy. Ay, matiraay mato'asay ka. Solinga' ara ni mikawit a misolinga' a misafalofaloh to maan, nira mikomiti ta fafaed, roma, rano sa satalip, hatiraay ka sakatayal no mato'asay, ma'orad, mikangkang, anca misenat, mimaan, anca mikapkap, roma, niyah, sapian, fafahiyan. Hatiraay ko no kafangcal no matiniay a todong ko no sarengad hanay ko cacokay masen mato'asay, tatayalen no mato'asay itiya ho. Ko no hatiniay, niyahan han ko no pakecay. Ira ho kafokilan no mako, niya ko na. Tala singsi a. Ira ko hacini la, hiya. Niyaw, cecay ta. Mahamakan. Mana aca? Waci. Ako, soka mana ako nga nora. Ayo, mana aca? To, to, ha. Makaen hay kara'ici, makaen kara'ici. Kara'ici. Mana, kara'ici pan. Kara'ici, makaen kara'ici. Cika ceplak. Coprak to, to mimi. Kawan to, to tasalaman no sakaenen, kama. Kilamilo, malakilamilo. Tasalaman no kama ngiti ako ngiti. Angang ngiti. Mana, mana, pakapolan to. Sowa, o. Sa to no soy ko kakoman. Tasalaman no ngoyos. Jang sero ni. Tasalaman no ngoyos. Mamolamola, manga'ay ko kakaenen, kira, sa kira, pakaen to kolong. Tara pakaen to kolong, o liyaw san, mana? Tangki ati, tora tangsoy hananay, tora tangsoy kiya haw. Itiya ho malitengay, ano kacidalan maomah, sin ama, ma'orad i. Tina ko naman ati, cikapa kamo, cepa'an ko tatirengan, tamdaw, maomah kiso, cikapa kiso. O, cepa' ko laloma', o tangsoy. Makapahay ko tatirengan, tangsoy. So, ano han so mihatini ma'araway ko cidal ora. Tahoriyacay ko ora. Samaanay ko lamira cimoy. Tiyatiyat sanay kora to tangsoy. Ma'araw, hatini ma'araw ko tamdaw. Kalasalay. Ora, tiyatiyat sanay kora to tangsoy hanay, ma'araw ko ni akong ako itiya ho. Kangkang cimira mi ya to facal i, a 'orad. Tangsoy ko ya ira. Ma'icangay ko tatirengan i. Caka ya, caka opic ko tangsoy hananay. O mako 'orip i, miyaay to kako tora fanoh ira, mialaay to kako mipaliwal i, miala no payrang. Paliwalen. O awa to no pilifonan itiya ho, nga'ayay paliwalen kora sa, ora fanoh ira. Sa, aya caay kasoped. Kora fanoh ira miala, hana hanaan. Miala, tapa'an so, caka tapa', ko sita tapa'an kora, ya ira. Kora fanoh ira, paliwalay ko niyam itiya ho kiya. Hatini, ora 'okak no sarengad i, ya sowal ako i saan i, malecad to no talacay. Ka ko dadaway ko ninian, malecad ko nini ini. Ko dadaway ira, nga'ay cacad no sanga' to hatini ini, ini. O 'okak nona, ya sarengad, 'okak ira. Sasimanan. Nga'ay sanga'an ni hatira ira, o maan, hatapes. Satapes, sanga'an. Ay, sanga'an ko hatini. Talalotok ko niyam i, mihakelong kako to wama ako itiya ho talalotok mi'oway. O 'orip ako i, tayra i 30岁 kako, 30岁 to kako tayni itini i Coway. Halafinay ko mako itini 乡下 minengneng to ya no malitengay. Ay, masa ma'araw ako ko no malitengay. Ona sarengad haw. Ano talalotok i, mi'ala'al ko malitengay i tokos, i 'alo'aloan to ya mimimingay a nemnem nanom ka, adihay ko kalang, ko mimingay kalang. Ira ko dadipis, 蟑螂 no 'alo. Dadipis, ora kalang, anca o kafos, 小虾. Palamlam han ya tona to, tona sin nona sarengad. Ay, ako. Maharateng ako kora ko hawal a rektay. Ano ya 'alo, pakaen to kolong haw, ya ko sapacamol. Palamlam to ya. Karahacay ka. Karahacay kalang hani. 哇，真的很好吃。 Ay, mafana' ta tona sangrad, nga'ay kaenen. O rira. O cima ko pasowalay to nga'ay kaenen, cima ko mafana'ay? Caka teli to lisi, tama ta siya pa peli. Ay, hati sa iterok kay ta di ala to. Sa minengneng kita, makaen sa, kaenen sa. Ya, tala tokos sato i, ya wayway ko niya, o mako 'orip niya, wayway kako tala tokos, lafin, tosa lafi i tokos, tolo ko lafi, tosa ko romi'ad, minokay kina cecay. O kafoti'an niyam harateng ako, tiya o mako kafoti'an niyam kona papah sangrad ne. O, saksak han nira. Ano naliti'an mangcaw han namo cahaniay. O, iniyan ko sikal niyam i kaeno, o sera kafoti'an. Caka cahani. Caka cahani koni. Awa ko mao. Awa ko mao ni. Ora talod nira ya. Talod. Talod nira ya, kano ira, tati ni kao kakira tanikay. Ya talotalod nira hatini, saksak han nora na malitengay. Iya, i sera. O, ora ko kafoti'an kita, sa salafi. Sanga'en malitengay ko taringoan i tatenokan. Ora masacefangay, awaay itiya haw i, 差不多十几个, 十几个 han. Taliyok han kiya taringoan, onini ko kafoti'an. Saksak. Sangrad, hay, saksak i kaeno. Saksak. Mafoti'. O, iraay to ko maan o tana itiya haw, an tala lotok i haw, cima ko mami'orong. An tala lotok mi'orong, minokay mi'orong, ano ira ko ra'orong, minokay mi'oway kiso, tengay ko ra 'oway. O, iraay to kora, matoka ko malitengay, miala tora sawafana'. Kalakafoti'an hananay koninian. Na sangrad. Maharateng ko mako kiteca haw. Ico mafoti' o sera, ico ko maan ko sapisaksak, ano naliti'an cahaniay. O, kafoti'an harateng ako ko ya, ko no sangrad hananay, tatecoyong tora ya, o safalod, nga'ayay. Na safalod. Ora tefo' nira, nga'ay kaenen. Ora heci nira, nga'ay kaenen. Masangrad. Cima ko pasowalay to nga'ay kaenen kora saay, cima ko mafana'ay to nga'ay kaenen kora to asitiya haw, cima kora mafana'ay to, pasowalay samiran to nga'ay kaenen ko sangrad, cima ko mafana'ay? 阿美族啊，什么心都吃。 Ay to, ya. Hay, ora namo to laheci nira, cima kora pakafana'ay tamo haw? Ha, ora. Ma'araw ko malitengay, nga'ay kaenen sa kaenen han. Mahaenay, manga'ay makaen mato'asay, kaenen sa to kora no. Hay. Itay, 这样子。 Awa to ko kakaenen haw? Ka awa to, tiya. Sini'adaen to ka'orip tiya. Saan alaen ko nihatini tayni itini to sa, 可能最高级有营养的 santok. Mafana' to singkiw nira. 哦，他们不晓得嘞。 Awaay paliwalay to ni haw? Awaay ni. Tona cengo' nira. Awaay. Awaay ni. Hatini kora tatapangan sato ra fanoh nira. Tapangan so, an caka sinang kora po'ot to. Hanan. 要从最底下吗？ Hay, kaenoay kora cengo' nira. Yo, kan. 哦，从那个土吗？ Tora siniya, caan nira kini. 就感觉都如果，这个是地下的心，那个藤心是上面的，什么的，甜甜的那个心呀，深深 Ay, 甜甜的。 Maala to kora kakaenen mita tora na iya nira, caay mapatay to. Ay, patay to. Ay, hatini ko mimingay. Tata'angay sa ko mialaan. Ano miala, tata'angay sa ko mialaan, awaay ko tefo' nora, ya, nora mamangay. 刚刚从地这个地方，是这样子呢，不要了，对。 Hay, iraay ko masadak tora mimingay. Tata'angay, caka maala emin, ha? 不是，一颗一颗的嘛，咱们是大把大把。 Ay, mahaenay kora harateng kira ni. Ay, sa mapatay sa kora, kora sowal ako. Ama, caka patay, ano farsiw ama, mapatay to. Awa to kiya ko mialaay ko matiniay ni. 以前有，会拿打出去。 Ira soyi kiya mihaw, sanga'. O maan ko sapitapit nira kiya, ira soyi. O iya to, iya fanoh to nira. Fanoh nira. Hay, karo han nira kiya. Sapisiw ira to nira. 哦，这个普通的线哈。 不是，o ira to, ora fanoh nira. Karasen nira. Nira to. Hay, 对对对，ira sapisolsol nira. Nira to, pangsoy tini, mangan. Fanoh to ira kiya sa. Saka, o fanoh no salengaw, sapimaan pa'aca saki, sona saki pacakay. Aw, ay paliwalen sa. Paliwalen sa. O payrang itiya ho. O mi'aca. Sapimaan ko paliwalen? 赚钱啊。 是，有什么作用？ Sasanga' ano pa, mafana'ay sa ko kita itiya ho na, misanga' to tangso, o payrang ko misanga'ay ne. 哦，这个倒放着。 Ay, payrang ko misanga'ay. Ay, ngayngay. Ay, ngayngay sa iri, ngayngay. Hay, hay. 哦，所以 Caay ka ira. Tahini ko ciso. Sa makeliw nira. Hay, paliwalen tayra tora payrang kira. O, misangalay, misangalay sa. O mipiyaw payan to koni, piyaw payan to koni. O kaen sa ko no mita. Hay, o kaen sa. Ato o kaen. Hay. Caka tahini ko ciso ita to na sanga'ay to na tangso. Cipas ba na ko mato'asay na. Hay, mato'asay itiya. Deng so sansenin so loma', mato'asay. 可是 micowa to tira soy kami 很不方便，做事的时候很不方便。 但是 atekakay. Caka ko cina ko tatirengan iso, 因为 itiya ho 很粗鲁 ko kamomah mipitaw. Sasino tas tanam so cikapa kiso, kinatolo kiso mipitaw, sa satati sato ko tireng iso macepa'. 这个 cipohoy. 什么来？ 这都可以活动。反正怎么吃了，这个里面都可以活动。 Macepa' caay to kakareteng. Sa tiya sanay koni. 它自己活下去。 Ira ko yosin nira. 我知道。 Yosin a. 要是要 loma' 它会吸收了。 Tiya sanay. 我知道要 loma' 掉，吸收的嘛，不可能。 那个的，蛮觉得很奇怪。 会吸汗哦，这样子的话。按照你在讲的话，通风会吸汗哦。 这个吧，这个东西。 Ora saan ni ay. Ano kita ko kararam ko ciyaw, sa kita malitengay cipohoy ne, 奇怪, sa mana ko laheci no malitengay itiya. 很厚啊，那个皮很厚。 Mananam caira, mananam. Ni tatali'aran nira saki momol kiya. Yo. Namo haw. Tatini ta sanga falo sa, falo tini, tosa. Ini sa, maca ini. Aya, ako ra, posisi. Aya, tadon no ina o kakira kiya, oya kalengaw ra, masatini, talakal to ya tikokay kiya. Ya ayam, ya tikola sananay. 就利用它这个，也是爱搞坏了。 Ya, 每天 tistis 拉起来，就是说用它的弹性。 然后， 灯鸟。 哦，灯鸟。 你这个 厉害哦。 对呀。Solo tani ra, ta ano sa to keliw. Talakal nira ka, 用它的那个最高的那个，会利用啊，没等啊。哎，它有，原来过来有没有弹性啊？ 有弹性的，那好看起来。 Cuma ada saya kira-kira. Ikaw ko ngara ini. Ay, ko ya hatini o sangrad hananay ka, matalaway ko malitengay anca. Sangrad, ira ko tomay sa. Maolahay ko siyong. Si ya milim, si ya manahan, mafoti' to hatini. Malitengay itiya, ka o misasowalan to atek i, awa ma'araw no mako. Ma'araw no mako to tomay. Awaay ma'araw no mako to siyong. Misasowalan to atek. Malitengay ko tomay. Malimek itira ko tomay. Macah kira fanoh no tomay tiya. Tiya fanoh ira, pating. Haw, o tomay sato koniya. Mikinako talo, ha. Ana, madaciya to. Tomay. Ci'icel ira matira. Sangrad. Sarengah 还是 sangrad? Sangrad. O, sangrad. Sarengah. Sangrad. 那个不能注意这一次的丰年祭。那个可以小的，那个可以小的，下面黑黑的毛，我妈那，我也不晓得什么，我妈那，那个不知道是那个了。 Ira sa anini haw? Nano yan sa, no Sanjong hananay han. Hani, matepad no kini i Sanjong anini. 在我们这个附近的。 Ira, iya, i Sokanci. Ay, napian to. Tira ka ko ala. 每一年我都在那边拿。 Sa Pelikiso. Naka no Soylici a, ya kora. 没有人管了。 没有人管了。 Tayra, mialaay kako tora Sokanci. Sa ira, 这个什么 ko ira. Mialaay kako. Saka ko talacay haw. Talacay. Talacay, 因为我的算是 talacay 呢，海岸线， 防风林 kora. 那个有个台风就，是那个意思的嘛。Pasemot, pasemot, pasemot ya. Hay. Nipalomaan kiso kami niyam niya. Ya sa'asik nira iri, saan no nira sa'asik, o maan nira kiya sa'asik na seso. 两用，两用啦。Paolian malitengay kora 叶子。 哦，叶子 kini. 也可以做扫把。 叶子。叶子 nira ko 做扫把。对。 Sa'asikan kora, ini 当水, sa'asikan. 现在还有啊，市场里摆有啊。有，有，有，就是 两用啊。哦， 它的叶子也可以。 哎，也可以。可是，老师，不要，不要。Mipanay mato'asay itini o sasa'en. Pawali to panay, potal. Pawali, ano ito na ma'icang, sa'asikan ko ya sangra. Sanga' to hatapes, katiya ira, hatapes ira. Hatapes, hatapes. Awaay mina. Tadi ira, hatapes. Tapila, hatapes to si. Ma'ay, sanga' ano ko. Ya papah nira. Saya akaway nira. Akaway. Si'away na, si'away suling. O, si'away han. Masa mafana' ako misi'away, itiraay pilinsiwa ko kaemang ho. Kikay to ko miso sapisi'away anini. Ya to, romaay ako 'ot anini. Itiya, malitengay tini, hananay ra. Pawali no, pawali no, 'icang. Ini. Tangsoy han so misi'away kora kamangta' ira makodeday. 现在。 Pawali no, 'icang cimira. 'Icang cimira. Ay, ano mamangta' cira kami marak si'away mapawali. Ay, makodeday. 收起来。 收起来。 Ako ya. Asa sowal to hatini, ali ako. Ayan, malitengay. Ini masalah dan sulit aku mataltal. Sa'asik. 好的，姐姐讲话。 Sa'asik, tangsoy, si'away, o nga makaen kiya komis ningra. Ta'adifel. Ta'adifel. O nga sapitorid. Aka ay haw, coyong. Coyong, coyong, hatapes. Ay, hatapes. Hatapes, tapila. Sikal. Ay, sikal. Sikal, sikal, kamotian. 所以那一棵它的作用从根到上面。 哇，厉害哦！ 它的作用很多。 Sapi'ayam na. Ay, satalakal to 'ayam. Talakal to 'ayam. Talakal to 'ayam. 利用它长的地方。这个打理哦，hatira han, maan han. Awaay ko picomodan tatapangan no hatiraay. 很挤呀。Awaay ko picomodan no maamaan, pakayni kora 'a'adopen i fati'ian nira salalan sa, malitengay to i, 利用它的根去绑绳子。 Talakal ira tiya lalan i fati'ian a tatapangan nini. O maanay sa? 'Ayam aca sa? 'Ayam, ora maan? O fotod han soniya, maan han namo? Ya tengol solo komoyos. Koyo han ko niyam. Koyo ha. Maan han, maan han mo? 果子狸, maan ko roma kiya? 白鼻心。 哎，白鼻心。 Koyo. Koyo, ay, koyo han ko niyam. 白鼻心。Daw no ya. Ere ko onis ni. Talakalan no hatiniay. Iri an 比较多, mana tolamit no iri. Awaay ko pakayra i tatapangan no hatiniay a 动物 mi经过, 因为很挤呀。Na tatapangan nira to sa, pakayni fati'ian kira salalan, sa kora mapinang no mato'asay lalan no 动物。 Sa ci 利用那个它的根, sa so'ot. Sa talakal ira. O 有用 ko. Tokan ay, malitengay. O 有用 ko. Talakal ay. Hatini sa ko sasowalen ita ira, hay, haw. Oto. Hay, hatini ko sasowalen, haw. Ini ko sasowal mita, maan ko sasowal mita. Dihaan ko na sasowal nini,